Dūraṅgamaṃ ekacaraṃ asarīraṃ guhāsayaṃ, ye cittaṃ saṃyamessanti mokkhanti mārabandhanā. Je manuccho ei durot jaide monan, gai gai beraide monan, hiye sara, hiye nei, ei monanang, monano bidire, gado bidire thaide monan je nahi domon guri pare, se manuccho bek Maro bondhonottun soran pai. Monanore je domon guri rage pare, monanore je buji pare, te hono din duk no pai. Ei gathabo agede olode Dhammapodor 37 nombor gathabo Chittobhoggot. Ei gathabo uggo kahiniyo age. Ei kahinibo olode ekko bhante ar ta mane mulle bagini. Sokkene je bhante odo sat ta dayego nange nange bhante nangan oi. Te ekku olode uggo bhante, Buddho amolot uggo bhante elo, sibe nangan olode Sangharakkhita bhante. Te Sangharakkhita bhanter uggo bon elo, ta bonno jokkene boji tar ekku guro oye. Se gurobo jerendi jokkene dangor, iye, boyos oi para oye, te se guroboyo, se ibeyo jokkene ekkana harosse oyegi, tareyo hi honne sromon guri dun. Sromon guri dun, jehetu Sangharakkhita bhanter bagini hene hi ta palendi nang thoi donne olode Sangharakkhita bagini ye. Mane olode Sangharakkhita bhanter bagini guri nang oye. Sei bhantebo jokkene, sei sromonno jokkene nahi habor loye, ekbar nahi ekkan pangot jene jei diyan sibor peyegoi, diyan sibor pene pei, baginibottun mone hotte ta mullebore uggu ekkan sibor dan dibo, dan dokkoi gurinei. Te jokkene dan dibatte jelo, Sangharakkhita bhante ta mulle bhantebo no loi, no lonei loi, te baginibo ekkena bejar oye, bejar onei oi, te arattun ekkena jodo pode bejar onei oi, te hotte ei enanyen hiyongotte de hila jiuni halo tor, nijor hono jone tore mane care no goron, hono jone tore sogot no tulon. Mulleboyo, nijo mulleboyo sogot no tuli. Te siyan hi honne monot duk penei, te hi honne tar bohut hijo ta monan ekke ta loge nei ar. Ei se somoyot ta mullebo olode ekko orohot bhante, ta mullebo ta baginibore olode ekkana more bijon biji de. Te bijon biji dede dede ei ta baginibo monan ekkubare jaguluk olujol olo. Te hotte iyen no teman bo sibor sari jembo, sibor sari jene je ta monan gai gai ekko hoda hotte. Sibor sari jembo, ekko padi sagol ekko lombo, padi sagollo jokken aro so put debo, balukkun jokke so obak, se so bekkun bijine biji tenga hamem, tenga hamene hamem mok lom, mokkuttun jokken ekko guro obo. Ekdin ami se gurobo loi ama mulle bhantebore sa ebong. Jokken ette ette ei se guru gariyanot jokkene nahi guru gari ette ette jokkene se guru gari guri ette ette jokkene ekkena hol bajebong, jokkene hoda torka torki obo, iyone jokkene se gurobore adot pelebo, adot pele mottun jokke ragot dibo, mo mokkore yakko sugor dim, yakko sugor dim hune jokke ta mokkore sugureye, pujok guri satte hine ui ta se bijonando yakko bari ta mullebore di. Jokkene ta mullebore bari di, ta mullebo sokkene olode, ta mokkore hi honne, iye, pedana, ta mokkore pidana ojom noi, il noi, ikkine to more, mo buro bhantere, mo buro manujore, tom buro mullebore pidotte ayo. Te jokkene iyan holo, sokkene te ui se ta baginibor uj elode, uj elo jokkene ekkebare laje sorome, iyan laj elo, ekkore laj ne laje. Te hi honne, tar pore hi gocche, ta mulle bhantebo tare nineni Bhogoban Buddho di jiye. Te Bhogoban Buddho di jokkene jelo, ei sokkene te Bhogoban Buddho ei Dhammapodor 37 nombor gathabo hoye. Dūraṅgamaṃ ekacaraṃ asarīraṃ guhāsayaṃ, ye cittaṃ saṃyamessanti mokkhanti mārabandhanā. Je manuccho, je gyani bektibo durot durot, balo durot berai de monanore, jiyanot hono hiye nei, mono bidire thai. Ei se monanore je nahi domon guri pare, te maro bondhonottun mukto oi, mare hono din tare bejal guri no pare. Te ei monan manuchchune, ama manuchchune hene ami domon guribong? Ami sob somoi ekkan judi hi honne ami tensionot thei di oi, sob somoi ekkan nanan babote sidet thei di oi, bobissodo sidet thei, otido sidet thei, monan sob somoi babonat ragele amar hi oi? Ami bhat hade hade, bhattun hanayo puri peleyo, gum jana puri peleyo. Jokken amar tension baribo monanot, bhat hade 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 ei sokkun mane abada guri indi undi sei te. Gum jade jade gum no eje. Gumot gum no eje. Hitte no eje? Ama monan sokkene uju berat, ama monan sokkene amai dune. Noi otidot berebo, noi bobissotot obo. Nei de sidegani bekkani monanore olojol jaguluk gore. Jen pon huot judi manucche, manje uggo iddolaloi huluk gore. Huluk jokken obo se pon paniyano huluk oi jayo, jaguluk oi jayo. Thik senne guri monanore, monano jaguluk oi. Jokkene he iye seyot uggo manuchchun ek ladi debo, se siyen bekkun jini jini sidi jayo, siyenne monan jaguluk oi. Te ami monot duk pei de, monot hi honne iye oi di, monan ami monot duk pei, manjo hoda sunile monot duk pei, manje amare hi hon bodnam gurile monot duk pei, ei gole monot duk pei, ui gole monot duk pei, te ami manjore duj di di thei. Ete pholona more iyan golo, pholona more ei golo, pholona more sogot no bajai, pholona more ei prosongsa no gore, pholona more ei gore, bohut hiju gore. Te sekkene siyan siyan guri monanor aro bej jaguluk pani. Ama ohongkaror darai, ami mui, mui ukke enanye, mui ukke ei, se ohongkaror darai ami monan andar, monan jaguluk, monanore ami ekko ar huluk guri rage. Te je manuccho nijo monanore domon guri no pare, se manuccho jottoi manje gom hodok, jotto manje iye hodok, se manuccho monan honodin, se manjor, sei jagulukke manujor mon honodin shanti no oi, honodin shanti no pai. Te senotte Bhogoban Buddho hoide, je manucche ei monanore domon guri rage paribo, je manucche ei monan jiyan sai se doge doge ham no gurinei nijo monanore thidobbor guri rage pare, nijo monanore gom podot, dhormo podot, sil somadhi progga podot rage pare, te sob somoi shanti pai. Te hono din dugot no pai, te hono din mono duk no pai, tare hono din manje mono duk diyo no paron, dibar saleyo di no paron de, haron ei manuccho monan shanto, manuccho monan pobitro, manuccho monan dharmo chetonaloi mane jakke guri age. Te senotte Bhogoban Buddho hoide, monanore je domon guri rage pare, se manjo mone, se manuccho suge thai. Se manjor, se manucchore hono din mare bejal guri no pare. Hono din tare pap kormo bejal guri no, okusol kormo bejal guri no pare. Haron manuccho sotte olode hub dharmik, manuccho ta monanore hub te domon guri jane. Domon guri janye, monanore je domon guri jane, se manuccho suge thai, se manuccho shantiye jingani hadai gurinei Bhogoban Buddho desona gocche.